Hello guys, I'm Emma Jane. Welcome to my YouTube channel. Enjoy yourself and stay tuned. Bye. Koyọ, igba ye, koyọ, ọbokhian, koyọ, lawo wẹ gui o, eh? Wa ye miẹn kere. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo. Ọmọ kini, ẹ wo, ọmọ ni dia gani wa. Ọbokhian, ya ye gbe ma. Kakabọ. Ọbokhian. Lawo ẹse, eh? Ẹ gui o. Eh? Sadu wa. Koyọ. Mi o mu se ẹ. Ye ọkpẹn ni ke mudia khẹ wẹ sin. Ugho vẹ wa ni wa ye sin. Ne bia kene bo mẹ ire, o mẹ ire, ẹgbẹ va do tu, mẹ ire. Ne me ti tu wa iwe we election. Koyọ. Mama ire close. Iya, koyọ. Kọ. Ya yo wa mẹ gbẹ sha. Koyọ, wẹ mẹ nọ mwẹ Ogbẹ. Mẹ gba ọgẹ mo na. For real, eh? Wọn kpe ni ke oni bia gu ẹ guan, inu ya khian yo khian vbe ẹvbo na, wẹ jẹ, understand mẹ na. Awe mọ ma ni, eh? Ogbẹ mwẹ na, you understand? So, I gele wa love wẹ, I just like you, oni ma wẹ gba koko vbe arọ, based on say mo wa vbe yan time na, everywhere, Ogbẹ, Ogbẹ, Ogbẹ. Yeah, I gbe vbe dọ ni. So, wẹ na ma wẹ gba vbe arọ, ni wa vbe agba oge wẹ, mi ni a wa vbe wẹ, ya de gui. Mẹ gele sister lawo ko e. No wahala. So, you understand me now? Brother Ogbẹ. Yeah. U te nu ata fo ni. U guan fo ne ya. Yeah, we better tie fo. Yeah, ko de. Mẹ ko se awe mo, awe mo wa we. Eri o si me ko ari de ma. Ori de. You understand me now? So, nu lawowo. Mo nu ko yo me la o. Brother Ogbẹ. Enu miẹn mwẹ na. Mẹ mwẹ ghe vbe rhirhi. Vbene u miẹn mwẹ na, vbene a ya gbe exam mwẹ, exam ni ma wa gbe vbe akhuẹ vbe akhuẹ na. Vbene a ya gbe ya la wẹ ebe ne ọ yo sẹ, ẹ i wa ye na, ma kan mwẹ kan kpia. Ne u lawo ne u zọ mwẹ obọ vbe ẹkun. Brother Ogbẹ, I respect wẹ, ọ ya mwẹ rhie brother ba ẹre. I respect wẹ, ne u lawo ne u zọ mwẹ obọ vbe ẹkun, laọ. Rhie mudia. Ma sẹ vbe rhie ọre ma gui a. Ẹ mẹ. Iya. Imi nẹ, I wa mi nẹ. Ghẹ ma o, u ma dẹ ghẹ, eya ẹ yọ ma o na. Si vbe, koyọ. Ao. Brother Ogbẹ, lawowo zọ mwẹ obọ vbe ẹkun. Lawowo. I khama wẹ nẹ, degbe igba hẹ mwẹ odẹ. I khama wẹ nẹ, zọ mwẹ obọ vbe ẹkun. Brother Ogbẹ, lawowo, laọ, yo Osanobua rinmwian, laọ. Giakpa. Usainama. Ija. Mẹ Usainama wa vbe na na. Mẹ Ogbẹ. Ọ ma talẹ vbe ẹrọ. Yẹ, ọ wẹ wẹ ru na. Eh? Yọkpa ni onu wẹ wẹ. Ọ wẹ ayọ gha gi mudia Ogbẹ nọ yan ẹde. Na me are you for this time? Me, Ogbẹ. Me, I get well. Ẹvbo no really say, I don't love you, I don't love you. Me, Ogbẹ, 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 Ogbẹ. I go catch you. I don't feel that. You be my own, huh? Ah, no, Lele. Ẹ o, vbe uwẹ a silo nẹ, vbe ọ gbẹn nẹ? Vbọ na hin? Uwẹ ne mẹ emwi nọ ni hin. I mẹ emwi nọ hin. Emwi ne ọ rhirhi họn wẹ silo ye evba, gbẹn eni erha yọ, do ma mwẹ emwi ne ọ hin. Eh? I wẹ ne u gbẹn eni erha yọ, do ma emwi ne ọ hin. Lawowo, lawo, wẹ dede fi lakọn gberra, wọ hu emwi, rhunmwuda emwi na bọ rre nọ ti wẹ nua. Ne fi lakọn gberra, ne na kọn ne ọ ma gba vbe ne ọ vbe miẹn na vbe fi. Wẹ lọ ọ gba ma wẹ. Gba, ọ hia na fi lẹ gberra mwẹ. Ne fi lakọn gberra nọ. Ọye. Ne I ya mu ebe na nọ, wẹ mẹ ti mẹ lu ẹre, I ti, wẹ mẹ ghe tester, u na. Wẹ ya kọ, ah! A drop person wẹ hin, a wo wi agbe ye mwa nẹ. Ọ gha drop mi ya, a gbe tu wẹ bẹghe, so wa emwi ni gbe ye evba. Saena ma, saena. Wa miẹn na. Ọkọ wo fo kpia ni nọ gha tama wẹ ghi yẹn, yẹn zẹ wọ se. Ma ke school day vbe nọ. I wa do so wẹ na, wa do gha dẹ egbe mu ẹre o. Vbene ọ wa ya guan, ọ je vbe ta wẹ ehia suẹn a rre ameve nuẹn na. Vbọ khian okpia ni? Vbọ khian okpia nọ? Ogbẹ na. Ogbẹ. Ogbẹ. Na tama. Ogbẹ. Ẹhẹn. Ne I mu ẹmwẹ Ogbẹ, ne I mu ẹre o. Yaya wi. Ha. Inọwọta, yaya wi. Ye mi mẹ sẹ. Mẹ sẹ ne ọ mwẹ gba khian. A wa wa, mẹ rere sẹ. Vbene u wa miẹn mwẹ na, esuku mwẹ vbe ebe mwẹ, ẹ i face. Ne evba sẹ ra, erha mwẹ vbe kue. Ha! Ovbi ọha ehin. Lawowo. Mẹ ebe na mi ya o, lawowo, yo Osanobua rinmwian. Wa gọlọ ebe mi ya o, ghe ne uwẹ ta na rẹn. Ọ werriẹ khian wa dee khian. Ọ werriẹ khian wa dee khian, u ghi re ovbi ọha. U vbe khian mẹ nẹ, a gba okota na ghe te uwẹ na miẹn edẹ vbọ. Ẹ secondary school je na, ne u na wẹ o, mẹ sẹ ne ọ mwẹ gba khian. La Ogbẹ ma ọ mwẹ igho. Ye o se vbe lawowo, yo Osanobua wa rinmwian. Iyanu. Mẹ gui, ẹ o mudia, mẹ gui. Emwi mwẹ, ọ wẹ nọ. Iyanu ẹ mu. Ẹ o. Mu lawowo, mẹ gualọ. Ọgọ mẹ nọ, ọgọ gbẹ na. I mu ni, gua wi yẹn gualọ, miẹn mọ ke bu wẹ a dee. U mu da e. Lawowo. Vbene I ghi ẹ. Iyanu na, ọ ghe zọ nua. Ọ ghe zọ. Ha. Ọ ni sẹ na, ọ ghi ku nọ, a la ni ọhiọn sẹ zọ ni mẹ va. Gu mwẹ copy ẹ. Ẹ o, i sẹtin, i sẹtin, i sẹtin. Gu mwẹ copy ẹ, lawowo, gu mwẹ copy ẹ, make na ya wẹ emwi ọvbehe, lawo. Ẹ, ya copy ẹ ni gho khian mi. Ya mu ogbẹ nuẹn. Ah, Osanobua ne wẹ da, ẹ mẹ. Copy ẹ, ẹ mẹ, ya copy ẹ. Wa rhie emwi mẹ o. Copy ẹ. Ẹ nu na ka mu mwẹ ru. Ẹ wọrẹ, ẹ wọrẹ. Wẹ ghi wa fast. Ya rhie emwi nuẹn, something carry a. Ẹ wọrẹ, wa rhie mẹ o. Ẹ dẹ fọkọ. Baba. Wẹ nọ mọ. Wẹ ivbi ẹnẹ a? Ọ vbe te wa do rẹ rhie, sokpan ọmwa mwẹ fian mwẹ ye kankankan rre ọnrẹn. Eh, baba, I ghi mu ewa evbare wẹ rre. Sokpan mẹ i nẹ o, wẹ wa mu rre ne u rhie ọghuẹ. Mẹ te wẹ mu ẹre ma gba khuo rriọ. Erha na kha wẹ, wẹ rhie ọghuẹ nẹ nian. Ọ gha mwẹ gbe mẹ ye ye ne uwẹ ya kha wẹ ẹre nẹ nian. Ẹko fu mẹ. Ẹo, baba, gu mwẹ mu wẹ na, u mẹ rhie evbare sin ne u ya rre. Gu mwẹ mu ẹre ne evbare rre. Ao, ao, ẹ wọrẹ. Evbare ne ọ rrọọ mwẹ ẹko na, ọ sẹ mwẹ ya rre. Ọ yẹn mwẹ si mẹ, uwẹ kha wẹ rhie evbare nẹ. Baba Ẹdọvbe, a lele wẹ rhie evbare. Wẹ ọmwa mwẹ gha gbe mwẹ, mẹ i te zẹ egbe hẹ wẹ. Wẹ ka rhie ọghe na nẹ, a khuẹ ya mudia hẹ wẹ. Uhan mwẹ na nọ gbe mẹ na, ne a gbe Ẹdọvbe. Ẹdọvbe, u gha ivbi vba ẹre, ma i wẹ gba tota rriọ ẹre, u gha fian wẹ vbene a fian wẹ. Baba, ka rhie ọghe na nẹ nian. Okay, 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 ọ maa, ọ maa. Gu mwẹ mu nene vbe ẹre, ya mu nene vbe ẹre. Kherhe hian wa ẹre, u da rhie vbe ẹre nẹ, ko vuọn mwẹ nẹ. Ebu wẹ guan ẹre. Rẹn na kha, u na kha ra wẹ u gha rọ, ka fian mẹ rọ. Wẹ fian imọ, wẹ fian wọ. Baba, ọvbokhan wẹ mẹ hian. Kherhe hian ẹre, u da ma oni nẹ ye owa. Ta ẹre nọ ma, u gha nẹ gha ọ, ẹ sa ẹre nọ ma. Afianma gu wẹ, mẹ ba ru wẹ nọ. Hello, Ogbe. Ah, igwe mẹ ya lo dẹ na. Ikọtẹ igani na shake, Ogbe. I loyal, boss, I loyal. Ehe, boss o. Mẹ sẹ wẹ nodẹ, sẹ wa wẹ ne dia ọ ma rre owa. Afa, wẹ dele yi stay ye owa. Iwu sasi. Ah, every time, wa wẹ keniye, keniye, wọ khin. Ah. You na boss na. Ibiẹ wa. Ebi ne matter. We give me amugwe, me say, me na amugwe, me say this thing, yeah. I understand better. You know, my boy, boy loyal, boss. Yeah. You be bad boy. Yeah, well, look. Me, my guy. Eh, we never matter. Any name, eh? Make stay you are. I just dey reason matter. Ya wa vie o, anything, you know. Any girl, you know. The girl. Ati, Osainoma. Osainoma waje go school mẹ. If that girl just dey come, when ikebe ya fi wani. You know, ikebe ni, we no ri ajo. When you na fi gbe. You understand? Fi gbe, ikebe no wa kpa ye gbe re. Ikebe ni. Me bi ma dighe, me no wa yi ni, eh? Emi wa, emi wa ri emo yo. Ya gha mi, emi kue ri mi na, emi kue gbi yẹn, eh. Ọkọ wa. Eke eke, emi wa fun mo yo. Le girl ni na, girl ni ma somo, but ma kue me. Osainoma. Ah, boss, you na boss na. That odio we mu ebo na no gbe dashi. Do ovbi ọkhan ni ọkhian disturb we a. If you want the entire school, they no give you. A girl ni khian. Who be Osainoma wey go dey stress my boss like this? Why? Boss, Osainoma. Osainoma kue. Based on who you be for this village, Osainoma we a te we gu guan se no ma kue no ya. Boss, you dey reason am like that. Say ni wa yo bo wa si, ni wa say, ni wa say la wa. Ọmọ jẹ bẹrẹ ọni, a ma la wa ni ẹ wa bo we. Osainoma kue. E get ni we tan go vun school. Ẹ ni ori mori ona. Osainoma, Osainoma, ẹ mo gbe mi na. Wa gbe mi na ga yẹn go. I just need that babe. Oh, yeah. Osainoma, ovbi ọkhan nọ nia. Ah, ah. Osainoma, we gu guan ke no gbe ade sin, ọ ma na kue, ọ ma na kue, wu se la wa. Boss, you know everything. I wan ask you. Vbene ọjọ we ọmọ ebo na gbe daji. How you want to last small girl? Ọjọ we mu ebo mẹ daji. I know say na me be Ogbe, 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 Ogbe no fit gbe for here. Imagine how him wan here. Eh? When you Akim boy here. Boss, I need that girl. See, eh, I go advise you for this matter. Me akpa dey advice ikpe enu we. Vbene uwẹ sẹ vbe na na, ọmwa rhọkpa ẹdẹ do nọ wẹ. Ọ ma na kue ne u mu ẹre ya gha. You go rape this girl na. Carry am lala shan, wetin? You na boss o. You forget? No, sir, no be so. Girl ni, eh? Ero ya run my mind. When I to go love that girl. Me love girl ni. Wẹ girl ni nọ, wẹ ya kpa sua kọn. I wẹ girl ni ghe, ya yọ, ọ ra kọ, kọ, ah, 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 make a joy. You know, egbọ ni, ni a ni mẹ gualọ. I mu ni ya re pie, you know, ya rọ mu no gie, o ju bọ ra mi gbe, you know, where ya fe ye. Boss, eh, boss, see, oh, okay. Boss, your level for this community no be the one wey that small girl go come dey do you anyhow na. Eh, no your hand je. Eh, o gbe be stress gbogbo. Draw this girl, you lala shan, comot for there, comot your eye. You na boss na. If na me dey run the matter now, dey hear, even ugbe je. Usas. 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 Na the matter. Wait, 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 wait. Usas, wait. Usas. Bro, say you get point here o. Lala shan. I don't know where lala the girl. Bro, so wrong with her. Wait, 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 wait. Ufi Ogbeyi. You na boss, so you don know everything. Give me, give me, give me. You na boss, so you don know everything. Give me, give me. Give me again. Take it, boss. Wait. You na boss. Make I give you one, make I give you one, make I just give you one. Boko! You na boss o. Hey! Ah! Yeah, yeah. Ufi Ogbeyi. I agree with you. Bro, the one. My brother, again, you only gbe. In fact, me gbe, man. E clear. Ike, ike, uri mẹ ma sotọ. Ade gi mi awa ye mi ya gba o. E wa ye mi gba o. Eh, gi mi no. E wa yu kpo ya gu egbe. So far me ye ba ni. Boss, I'm not nowhere. Nobody, no be that papa. Who ask you? No me, I'm a punish ya. Only no gbogbo. Me just dey go. Ah! But you don run now. You dey go your house. Be like say. That's my boss. See. Ogbaine. You na boss. I owe you, I owe you. Boss, I owe you. You know everything. I owe you. I'm your boss. I owe you. I too loyal, boss. I too loyal. E clear. In fact, you will. E clear, boss. Go reach your house. Ah! Yeah! Eh, na e clear. You na boss. No, you don know wetin you go find for this village. Stand up, man. Osainoma! Osainoma! Wẹ ladian na ne u gie khian. Wẹ gha leti nẹ. U gie ye usin. Ẹmẹmẹ, iwẹ i zẹ gele vbe ne ra mẹ. Wọn ki winna rẹ ba ma na miẹn vbe yọ suan agbala o. Ẹ ma ta vbe ni wẹ ghe khian. Kiakpa, kiakpa, kiakpa ẹgẹ. Lẹ je je gele bẹ. Do, Osalobua. Ghẹ i tafia ne ọ lọghọ mẹ ni. Ya, ya. Kọ gbe mwẹ la obo. Sẹ vbe na gbe vbe test, u ma tie de na sẹ. Ma tie, ma rere la wa gbe de na. Ẹkua. Ọre de yọ. Ẹdẹ yọ. Saroma, akua. Kifi kifi ni akua kọ e. Saroma de yọ akua. Baba. Baba. Wa ri ọkpẹ. Eriọ. Ọgbe nọ ma ro vbiẹ yẹn vbọ ya ka. Igbe iro na nọ ma ri iran. Muda. Baba. Ọ mẹ sẹ ghe hẹn ya rri iwinna. Baba, wo ha ma mwẹ vbe uwa ban wẹ irẹn wẹ ne u rere a dee, wo mwẹ emwi ne uwa khian ma mwẹ vbe ọfisi. Hẹn? Orinmwẹ, ni otiti ya tama wẹ i ma ha rri iwinna vbe ọfisi. De ọfisi khian mwẹ emwi, rhunmwuda wẹ, egbe ọchi nẹti, ẹ i mẹ wa khin. Abiba ẹre, ẹ i ma wa dia. Odẹ ke do gbe. Uwẹ ye uvbi bẹre ẹghẹ hia nẹ. Eriọna. Ha? Ẹ, ọ te sẹ nẹ sokpan. Afianma wẹ ọ fi mẹ. Mẹ. Ne u na rre owa na. Afianma wẹ ọ fi mẹ te, te, te. I gha rre isi iwinna odọ. Afianma gu mwẹ ẹguẹ. Vbọ ghe nọ hin vbọ? Iya! Bẹkẹrẹ miẹn na. Hẹn. Ao. Olima wẹ ni, akege wẹ ni, awa, mẹ ro ne olima lahọ, olima gha lahọ, iran gha zẹ lọe. Eo, awa, awa, awa. Baba. Lọe vbe agbọn, una mo zẹ na. Okhuo olima, baba. Iran na. Olima mwẹ, a miẹn, ọ mwẹ rọ nọ khian mu agege yọ. Akege ọgbuẹ ke iran, iran do olima wa yọ. Ọ wa da ẹre khin. Ọ wa dan. Baba. Iwa lọe. Baba, wẹ mẹ rri evbare. U rri evbare nẹ, abi? I rri evbare na. Ehe. Baba, la wo ye ẹwu ne u gha rri iwinna. Ama. Baba, ye ẹwu ne u gha rri iwinna, ẹdẹ mu khian mu. Ẹ ghi fianfian ma. Ye ẹwu ne u gha rri iwinna, baba. Afianma rrọọ. Ya mwamwa ẹkpo wẹ. Ẹ, ya mwamwa. Mu egbe ne u gha rri iwinna. Ahan. Ya mwamwa. Ya, ah. Ao. Afianma. Ọse mwẹ. Vbọ sunu? Wa mu mwẹ. Vbọ sunu, yin ekhue rre fẹ kọta, vbọ sunu? Ekpa imina ne imina na sọn. Kpadi ne kọ wa nọ. Otu ẹ ma vẹ mẹ. Vbọ sunu? Wa ye piripiri, mẹ vbe ya ta ẹ. Yin ekhue rre fẹ kọta, fẹ kọta. Vbe erha imina na sọn, na ke school dee, na mu egbe school, na viọ ebe mwẹ mwẹ obọ. I wa kpa ogie ke na wa miẹn ogbẹ. Ogbẹ? Wa yọ pia khu mwẹ dee, okhu mwẹ hian, okhu mwẹ hian na wa dee. I ghi wa dee, ọ na wa lele mwẹ ru emwi ọdọ wa mwẹ. Ah! Ọ na mu mwẹ ya gha. Ọ na mu wẹ ya gha? Fẹko, u tama erha nẹ? Ẹ, ha mwẹ ra, ọ ma gu mwẹ tama, ọ ma mu mwẹ nẹ do gbe mwẹ. Ẹ tama erha sẹ mwẹ. A rhunmwuda ọvbokhan te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Ọvbokhan te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Wa ghe ne u na ru ẹvbiẹ nọ. Ẹ sunu, ẹ sunu. Ẹ sunu, da wa sunu. Ghẹ, ghẹ. Dazila wu wẹ ke sunu. Ẹ sunu. Fẹko, wa ghe te u ru ẹvbiẹ, ọ nọ sẹ, nọ na jeve nẹ, nọ ni sẹ. Ọ ma mu mwẹ. Ẹ gbẹn wa i mu wẹ, imina kẹkan nọ. Oya, I wẹ sunu. Ẹ o, ẹ sunu, ẹ sunu. Ghe, emwi ọkpa khian wa tama wẹ. Eh? Ogbe na, ke ne u rhirhi na wa miẹn, wa lẹ. U lẹ vbe yọn khian, wa lẹ, wa lẹ nẹ. Wa lẹ ne ogbe. Ọ ke wa tẹ mwẹ here, u wa ke odọ la, ọ ji emwi ne u ta, wa gbe owo, wa gbe ye ulọ, emwi ne I hae. Ijosa. Ẹ i mudia kọ. Iyogbe. Oya, I wẹ sunu. Ẹ o, ẹ sunu ọse mẹ, ẹ sunu ẹ. Wọ yo mu mwẹ. Ẹ gbe wan mu wẹ, imina kẹkan nọ. Imina mẹ miẹn vbe agbọn dẹ, ọni sẹ. Erriọ ogbe na wa vbe sẹ. Kene wẹ ne imina miẹn vbe imina. Ọ ma sẹtin ru ẹvbo da wa gbọn na wẹ imina yẹn ghi lade. Ah. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹ ta mẹ ra, ẹ ta mẹ ra. Ẹ sunu wẹ isu, ọni sẹ. Iyogbe, mẹ vbe rhie ogbe na wa ye, ọ ya wa lẹ mẹ, gheghe na miẹn ogbe ya wa lẹ mẹ. Ọmọ kan nọ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. U bẹghe e score ne u miẹn, because u dey attentive, ọmwa ya teach ẹn, wa mu ehọ ye otọ, wa danmwehọ. Ebe ma obọ vbe lọghọ gbe, wẹ mẹ vbe lẹn gbe sha, but at least. A ti gbẹlẹ ya vbọ. A ti wẹ hin nia, vbe mi a ti nọ mẹ. A ti bu nọ ma ebe. Mata li hi, ẹrẹ ni, ẹrẹ ni, no ku ya wa vẹ. Wa mẹ fia, gẹ, ẹrẹ a ta mu wa, understand? Out of all the students, wa eva, gele yo no wa. Kọ ba mi nọ si ẹ. Thank you, ma. Rhunmwuda, ẹrẹ ni wa rebe. Wa mi na gbọn, ti wa, wa mi na egho khae. Understand? And wa vbe tie ebe ye ẹghẹ. So, wa na do zẹ vbe yo na wo, ya yo nu wa na. Exam day. Wa exam na, I will exam. Ẹ o, iyan ko iyan wa mu. For that reason, 4 to 6 o'clock, wa re wa, we are doing free lesson. Hey! What's up? What's up? 4 to 6, ya wa re re, awe ni o ke se 4. So wa wẹ nẹ. Before 3 months, ya va ya do. Wa ya mo do fi go lady king so. Young girl no wa do. Understand? Why go me and dey? All the time. He got to show. Wa eva, you are my best. So wa fail me o. Thank you, ma. Thank you, ma. Ọtọ pariwo ẹ. Send them, ma. Dami eto mo tie me no mo tie ma bo no ma bo. Ọti eri eri bo ki bo dia mo na ya ko de. Ọtọ ẹ nọ rẹ o bo. Wa je lo. Ọghẹ ni biscuit mi, ọtẹ mi a ri eri o. Biscuit mi, ọtẹ mi a ri o. Oscar. Oyi vbe emwi ya ye na. Bẹẹ ni ka kọmọ rẹ mọtẹ. Iye serious ye. To nọ se hẹ wẹ. Ẹ na ka wọ ya rrie okhuo. Ọ ya rrie okhuo. A ghi gualọ okhuo. Wẹ ya so eni gualọ ẹwaẹn wan. Wẹ ghi le kalu do le ya fo nẹ. Vbene uwẹ kpẹ sẹ vbe ẹvbo ebo, uwẹ khian do khama mẹ wẹ ma miẹn okhuo rrie vbe ẹvbo ebo. This guy, Oscar. Wẹ na wẹ diẹdian do gualọ okhuo ne uwẹ khian rrie. Wẹ gha gbọ ya ọni ya rrie okhuo vbe ẹvbo ebo. This guy. Ẹdẹ wẹ ki na ma yo ẹvbo ebo. Vbene mẹ ye, a miẹn kiri ma yo, a miẹn kiri ma gualọ okhuo la. Sokpan, a miẹn okhuo ne kọ mwẹ mu. Okay, wẹ ne uyinmwẹ vbe gba na. Wẹ ne vbe gbuda do wa vbe dia. Egbe ya vbe miẹn okhuo ne ọ vbe ma, ko ne uyinmwẹ vbe gba na. Ma i ta na, ọ ya mwẹ rre. Ma. Eh, Ẹ tẹrọ. Ẹmwata. Ah! Ọrọ, ọmọ okhuo ni kha na. Uyi na rhie ne ọmwa tọ gua obọ. Emwi ya fẹ ne a wẹ okhuo na khian rrie. Te ya nọ. Ẹmwata. Kakabọ. A vbe miẹn ọsẹ obọ nẹ nia. Sokpan, wẹ ọkpa mẹ wa bu na. A wẹ mẹ gbe, ne ima ghe erha mwẹ. Mẹ na ya sobọ. Erha iran kue kha ghi rẹn ya ne mẹ. Ya, a vbe miẹn ọsẹ obọ nẹ nia. Sokpan ọkpa nọ, la wo wo. Ẹghẹ ọ na do sọrọ yọ, uyobọ da ise, ọmọ se, ọ ye sọvbọ, sokpan ọkpa nọ, secondary school ọ wa ye na. Ah, Wẹ na rọ ni nia? Ya sponsor ẹ, kene ọ ghi yan ye school sẹ, sokpan nọ sọvbọ. Wẹ na vbe ta vberriọ. A wẹ mwẹ gbe ne ima ro okpia ni mwẹ ne okpia ye khian ni. Ẹ ya rhunmwuda ọmọ na do mu erria. Ah, wẹ ma trust me, Oscar. Ọ to gbọ na. Ayo. Wẹ se. Iwa ayo. Oscar. Oyi nọ ga. Baba. Hello. Ya sẹ ki o ide baba na. Mudia, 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 mudia. Hello, ma. Sa. Mudia, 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 mudia. Wa ye. Ya dẹ emwi vbe ẹki. Mudia, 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 mudia. Uri ba mẹ nẹ, igho wa rre ladian. Mudia. Mudia, bro. Okay. Hello, ma ye. Ye, ye, ye. Oh, ya ki. Baba, wa sunu. A tu wẹ da dee, baba na. La wa nu lovbiẹ. Ẹ to biẹ ẹki. Ya dẹ emwi dee. Mudia, mẹ ẹki ni, mẹ na su wẹ yo. Eh? Na dẹ vbe ẹki. What's that? Ii, ore ma. Ikpẹ na miẹn na. A ho ya to gbe. Yẹn gha sika muẹn. Ẹwaẹn wan. Baba. Ẹwaẹn wan. Ovbi ọha hin na su yẹ ẹki. I ma odẹ ẹki. O mwẹ, u te ovbi ọha sokpan, vbene imẹ i wa ye. I ma na su ẹse kene a su ẹse nẹ. Na mẹ wi su a, mẹ kẹ na gualọ tọn nọ ma nẹ gbe ọkhọ nọ a mwẹ. A wa. Hey! Erriọ iran wẹ. Rhunmwuda wẹ, vbene wa miẹn agbọn na, wa miẹn na ikpẹ ne wa rrọọ na. Emwa ne khian rhie Olima ya gege alọ, a kha. Ne ọ khian rhie ye owa, a kha. Ẹ o, baba, mudia ne ọ wẹ ọta kpa. Ne uwẹ na su mwẹ, khuiro, wọ nana o, wọ nana o, ẹ o, baba, ide o. Ovbi ọha mẹ hia. Ao. Baba, wọ rhie mwẹ ye owa. Ao. I ghi rẹn ọmọdọ vbe akhuẹ. U gha rẹn mwẹ, sokpan ne I ka su ẹse, kene I khian su ẹse nẹ. U ke miẹn ọta ne ọ ma rẹn mwẹ. Ikpẹ ne uwa miẹn vbe ore na, iran to gbe arra. Ẹwaẹn wan, iran gha tobọ agbokhuo. Irẹn na ghe fridge. Uwa ye ọbẹn, ọ gha vbe okhuo, uwa ye ọbẹn, ọ gha vbe okhuo, uwa ye ọbẹn, ọ gha vbe okhuo. Erriọ iran ye. Baba, la wa nu lovbiẹ. La, ẹ su mwẹ, I ma unu su mwẹ a rrie ẹki. Baba, ya tobọ mwẹ a rrie ẹki. Baba, la wa nu lovbiẹ. Ẹ tu wẹ da ki winna washing net dee na. Obọ ghi hu mwẹ. Dale. Wa. Baba. Ya nu. Ye. Kian, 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 kian. Ekpia na miẹn, iran ma. Baba, ya lovbiẹ nian. O vbe ru nọ ni, vbe ru kian nu. Kian. Dare la sa nọ ma. Dare, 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 dare. Hey, ye mwẹ. Wẹ ma, wẹ ma. Ma biẹ kana bura ma. U ma de nian. Ohọn kpia nọ gha re wa nida. U ma miẹn a wẹ a ba ẹkian. A ho le mu roko. De mẹ na su wẹ ban. Eo! Ẹhẹn, baba. Iran. Ẹ te iran miẹn okhuo ne ọ mose iran na ghẹ. Egbe gba mẹ iran na ghe mwẹ nian. A wa, de mẹ na su wẹ le ba ivẹ. Iran gha wa guare. De te iran guare vbe na sa so le ma. Iran rhie ya keghe wẹ ne iran lẹ ne sa so. Ọ sẹ na, ọ sẹ na suẹre suẹre. Ikue o, a gua, a gua gua. Baba, ore ma, ore ma, ore ma ne uwẹ mu obọ ta na, baba. Emwa ye ro ena. Emwa ọrọ, emwa ọrọ ne u kha, sokpan uwẹ na, u gha re nọ, mẹ kue ye ye gbe nọ, a gua, ikue nọ ma lele uẹ ye ye, a gua. Ọ, baba, ede ni mẹ wọta kpa. Ni na ye school ni. Vbọzẹ u na su mwẹ ye school? Ẹhẹn. Vbọzẹ iran ma na rhie mwẹ vbe odẹ school? Otae o. Ọ ghe sukuu ne ọ rrọọ ni. Ẹvbo wa bun vbe sukuu. Ọ ma te rhie ẹgbo, do rhie ẹgbo otọ, do rhie Olima ya gege alọ. Ẹvbo ne ọ bun gha miẹn ruẹ. Eh. Ọ siẹ. Yan, yan, yan. Erita, baba. Yan, yan. Ọ ma, a sunu vbe dee. Yan, yan, yan. Ọ wa ma vberriọ. Yan, yan, yan. Odẹ vbe mu. Saẹnọma. Baba. Rhie ba vbe edian. Kaba. I khian sẹ iwinna. Okay. Ọ da wẹ ẹgogo ọtu nẹ. Mẹ te vbe hẹ na wẹ ẹdẹ khian nẹ, du ma mu egbe nọ ya kpa. La wo wo imẹ Saẹnọma. Ẹ wẹ miẹn ọvbokhan. Wa wa rri evbare nẹ. Nọ wa rri evbare nẹ wa. Baba rri evbare nẹ, ọ sẹ na zọ lakọ. Mẹ tota evbare nẹ, o agbọn. Ẹ, ọ Messi. Kaba. Wa wa wu nẹ wa nia. Wẹ ko wa la owa. Wẹ ne kha na. Wẹ ko wa lu ọgbẹ. Wiro. Ri ọgho di bẹ ko di oko wa. Rhunmwuda wẹ ma dan ya bun gbe. Wẹ wa miẹn ani. A ọ miẹn ikpẹdẹ, ọ gha, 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 gha. Iran mwẹ winna. Wẹ winna ni a winna. Legbuke. U na wu tie Legbuke. U na wu tie ẹvbo Ẹdo. Imẹ rre agbọn khian ye, ọ ẹmwẹ ne Elebuki. Iran te ọ khian ye ẹvbo ebo, iran te iran ba wẹ winna, iran osa Elebuki ne end, ọ nọ sẹ, imẹ ghe rre ẹdẹ khian ye, ọ ẹmwẹ ne Elebuki. Okay. Wa wu ne wu nẹ. Iyan baba. Ọ la wa. Baba iyan. Ẹhẹ. Mẹ rrie iwinna o. Wa gha de ovbi ọ de vbe ibu mwẹ o. Ẹ, ya dẹguẹ. Ẹ, machine mẹ, ọ rre odaro. Ọ ma, yo ya baba. Ee. Mẹ ya de vbe igun ya o. Ee, ya gba ọka, ọka, ọka. Ọhun. Dọka na tọn nọ, ẹni wa miẹn. Ra wo wo, ra wo wo, ọmọ rẹ, ra wo wo. Ah, Sani. Sani. Ọ wẹ viẹ? Ẹ o, I ma viẹ. Wẹ sunu da wẹ ne u na sa sukpe ve? Emwi tin ọmwa o. Emune tin ọmwa. Iye, emune ọ tu yi uwa o. Ovbi avan gie ogho na. Sẹ ne ọ ma wẹ daddy ẹ tu wẹ viẹ? I wi viẹ. Abutu a se ve yọ mwẹ egbe. O, ku eve si yo. La ebe mwẹ ne I mu nuẹn ne u na wa mwẹ emwi ne u khian copy vbe ọ do mu mwẹ emwi ne I khian check vbe uwẹ. Ebe wẹ? Ẹ, ebe. Ẹ, ọ de vbe a di card mwẹ lele do mu mwẹ. Mẹ copy ẹ fo. I? E topic eso ye rọ ni mẹ copy fo. Gu mẹ copy ẹ fo ne ya mu nuẹn. Sẹ nọ ma? U mẹ copy ẹ fo, wẹ na do tota yi bẹ orria ọdavẹn, wẹ mu ne ẹtin yo aro. Wa so so kpu so kpe ve. Ugu viẹ. I wi viẹ yi. La wa do mu ebe mẹ. Ihe wẹ fo kpa. Wa mu ẹji. Ee, Madomusa. Ee, koyọ. Koyọ mẹ de ya ma. Ehe, koyọ. Baba ye wu mẹ, gbe kpe ji mẹ o. Wa ka ma ọmọ imẹ koyọ. Mẹ nọ vbe Osazuwa. Nọ ru we wu. I, ọ vbe a do wa. Nọ gha le bread. Ẹ do baba. E o, ko imẹ o. Ẹ do baba. E kiro ya kpa unu sọ na vbe ẹghẹ ni o imẹ. Wẹ ra wa kina. Ẹ do baba. I ẹ sọ mọ. Koyọ. Koyọ. Ee, koyọ. Eri wa ta na wẹ. U vbe ri ẹvbo na ma na gualọ mwa. Koyọ. Ẹvbo na wẹ gbe ye. Ma ya rẹ vbe na vbe. O, rika ima na ka bọ ẹwọn imẹ, kojo. De ya ma. De ya ma, baba. O, obesi, era ma gbe. Kojo. Kojo. Ma vẹ ọse ma ka se na vbe ọkpa, so ma ro wa. Ah, no. Ọse wẹ ghe Oscar. I, Oscar. Iye, Oscar. Ah, gbama. Uwu ne ọ gbe Oscar, imẹ te kha uwu ne ọ gbe imẹ. Uwu ne ọ gbe imẹ, Oscar pa kha uwu ne ọ gbe irẹn. Vbene Oscar lo vbe ẹko ọkan ẹvbo gba, te ọ ta mi mẹ. Ọ sẹ vbe ni ki. Sokpan te lele vbẹrẹ vbẹrẹ na, ro wa ọghe do. Uki, ọghe do. Yes, ma. Ugu ọtọ rẹ ya mu gbo. Ah, baba. Eh, baba, we wa do, we wa do. Uwẹ si. O ma le o sa no ma. Osa nọ ma. Vbọ ru? Ọ ra ya. Ao, ao. Ao, baba. Ao, baba. Ọ wẹ kọ ọdọ. Ao, no, baba. Ao, baba, osa nọ ma. Yeah. Ẹwẹn wa ye ẹwẹn. Ẹwẹn. Ọ ka bọ wa. Ye ẹwẹn. So, ire ọkọ ma ya rhie ẹzẹ vbe evba ni baba. Osanoma, Osanoma. Eh, ovbimwẹn. Vbe rhunmwuda Oscar ne u sue ni. Iran wẹ vbe gbe gua banbanban. Iran wẹ vbe gbe gua. Awa, wa ghi ka ẹghẹ gualọ ovbimwẹn hẹ yi. Hẹn? Wa ghi ka gualọ ovbimwẹn hẹ. Kevbe gualọ okhian ne ọ ma miẹn vbe Ẹdo. Hẹn? Ẹ do miẹn vbe igue ne ọ hẹn ne Ẹdo a hẹ rre, ẹ rre. Eh, ọmọ, uwẹ Ẹse, ma ọnii gbe ẹguọn, ọtẹn, Oscar ne ọ sue ne irẹn na. Ẹmwẹ Osanoma ya gu ọmwa ku. Mẹ na ra ye etin mwẹ otọ vbe ẹna, vbene wa guan na na tin mwẹ otọ ban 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 ban. Ọ ma na ye iyẹn kẹn la owa na, ọ na wẹ Osanoma rẹn khian rrie. Ire wa mu egbe ne ya hiọrọ wit ni, mu egbe kẹ emwi ladian. Iya yuẹn ke u la rre ban. Uwa vbe le emwa. Dẹ ọse ẹghẹ Oscar ne ọ sue ne irẹn ban. I ya tama wẹ, odukun a tọlegbe ghe, a tọlegbe vbe otọ. Emwi egbe wa, ẹ gha ru ẹ ba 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 ba. Sokpan ne u na sue ne Oscar na, emwi ya fẹ ya hu egbe. Uwa vbe le emwa. Nọ, u yọ mẹ, ko yọ. Papa, na, I ma te tẹ mwẹ dan, ẹ vbe wẹ Osa rhoma, ẹ vbe wa ye mwẹ. Ija. Wa khian gbe ye yi, papa. Kọkọ kẹ wan ra, wẹ te ẹvbo wa ye, wẹ vbe nọ ye a, wẹ de tọ nẹ ju owa, wẹ de tọ hiọ ye owa. Ọ, wẹ ẹvbo wa ye, ye le emwa na rhunmwuda, a te aba rhunmwuda wẹ. Oscar de, ma ọrivbo nọ sọ nọ, le emwa, le emwa. Rhunmwuda wẹ a sue ne Osanoma ni. Ye ya ẹguọ mwa ku. Ya ghẹ. Rhunmwuda Osanoma. Ọ na dẹ vbe ẹwu de giẹ. Nọ, ọ na de. Ekhọe a sua do ẹ. Emwa ni rre ẹvbo na tian wa. Mẹ ne ọ gba ọghẹ, uwa vbe ti kọẹn. Iyẹn na ye ovbi ẹvbo, ode ganyan ganyan, ode ganyan ganyan, ode ganyan ganyan. Wa do mu Osanoma vbe owa. Dẹ Oscar ne u sue ne irẹn ban, osusu ma ye, ẹ ya mu sue ye ke, ne u ya guọ owa. Ọ gha ye ovbi ye mwẹ rẹ. Ọ wẹ the assignment. Ọghe nodẹ vbe sẹ, but ma submit ọnii. Ma submit ẹre vbe aban. Ọ ghi nọ ka vbe ọnii. Auntie, in a simultaneous equation now, wey x plus y raised to power 2 minus xy. Yeah, well, I understand. Now explain it more. Osanoma. Ugia o na nẹ rere wẹ ne u ma na sẹtin mu aro ye ebe. Ne I ka tama wẹ, assignment ne ọ wẹ na mu arriọ owa na wẹ vbe owa. Ẹ o, ẹ i wẹ miẹn. Ẹ o, mẹ nọ wẹ a? Ẹ? Na vian ma mẹ nọ wẹ auntie a? Ọsẹ, ọsẹ. Abu wa vbe suẹn. Ọsẹ. Gọ ye. Ọsẹ na. Ne ma ye ọgọ mẹ nọ. Ni ka tama wẹ. Wa rhie arriọ owa. Ṣé o mwẹ mathematics textbook? Wa eso wa. We are well to the end. Wa mi the question wa ni, so you can use your head. Okay, oh my God. Use your head. Ẹrẹrẹ nọ wẹ. Wa gie ji. Uwẹ ẹ be. Don't di. Ọsẹ ẹnu wẹ ara mi o. Ìgbọ́ bèmí ọkẹ wẹ copy and paste ni, ha ha o. Ẹ gie iya si mi nẹrẹ. Auntie, ọ vbe spy vbe ọghomwẹ. Ọ ni ma vbe uwẹ. But ma submit test ọghe nodẹ. Gẹ, u bẹghe obọ mwẹ. Ya stab you aro. Ọmọ gbe mu first, mẹ mu second. U ma bẹghe ẹre, ẹre a wọ lele mẹ ẹsẹ ni a re. Ẹmwẹ mwẹ gie ya zin. Ọ wa mu aro, you know what dey important. Wọ wẹ nian. Face it. Ah. Ẹrẹrẹ mu ẹre o, ẹrẹrẹ mu ẹre, ọ ma miẹn ke na ghe. Hey, hey. Hey! Hey, hey! Oscar! Oscar! Yeah! Oscar! Yeah, ọmwa ma mu ẹre, orhirhi ma gbe khuẹ, eh? How many men wẹ na we are see? I don die. Ogbẹ, my head dey play that. Eh, ẹrẹ wẹ ya? Eh, Oscar, uwẹ zuọ? I don die. Yeah, u gha wa emwi ne u gha ma nuẹn na, eh? Wẹ ko wa ke were gbe, emwi ne tama wẹ na. So, ẹghẹ ne mẹ trip na, ẹghẹ ne mẹ trip na, eh? Ọ wẹ muẹn, ọ zuọ na, ọ ye vbe na ghẹ, vbe na ghẹ, vbe na ghẹ ki ọgọdọ, eh? Yeah, ẹ danmwẹ mwẹ ghe, ẹ danmwẹ mwẹ ghe, u gha danmwẹ mwẹ ghe, eh? Uwẹ vbe na, ogbẹ, ogbẹ, ogbẹ. Ye, ivbi aro wa. Ẹ danmwẹ mwẹ ghe, te zuọ zuọ. Ye, ye, ogbẹ, uwẹ zua. Mẹ gbe wẹ na ye. Bros. Get him in water. Uzuọ. Ana kina yi. Oscar. Wẹ, mẹ mẹ, uzuọ. Ọgbọn gbuẹ. Ọgbọn gbua. Ọ di wọn gbara gbuẹ. Wẹ, ọ ya, wa tẹ, ọ vbe ja John. Wa kọ ja John mama. Wẹ no lele ibiala wa. Ga fa bi you are o. You are silly. Yeah. Wẹ bo, wẹ mo nya wo na. Eh? Mẹ ogbẹ. I can kill anytime. Ẹ danmwẹ mwẹ ghe. Ẹdẹdẹ danmwẹ mwẹ ghe, okhuo ni, okhuo ni a rhie ye uwa nọ. That's the only girl ni khian rhie ye uwa. Uwa ho ne ẹvbo na gu ima vbe ruẹ, eh? Ẹ danmwẹ mwẹ ghe, ẹdẹdẹ at all. Uzuọ, ọmwa ma muẹn, orhirhi ma gbe kuo wẹ. Wẹ na ya vba ẹgẹ ni mẹ toast. Mẹ ke toast ẹgẹ ni wẹ ọnu gbọnọ yera mẹ ke toast ẹgẹ ni. Wẹ na ya vba ra. Eh, WhatsApp sẹ, wẹ na ya vba ra. Wẹ na di ọzọ ne mama na, lele egbe ne ọ ya vba ra. Eh, u wa khian rhie okhuo ni mẹ ga yi vbe ẹvbo na. Wa regbe dẹ mwẹ, eh, you die well. U mẹ mwẹ. U ruẹ wan, or else I will deal with you, idiot. Hey, elelu ẹta lọ. Emwi ọkpa kan ni khian ya ye ẹvbo unu vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ọmwa ne ọ ghe ra sẹ, ẹ tua. Ah, eh! Webo, u wẹ gbe guan. Lare, wa gbe mia. Lare webo. Lare wa gbe mia. Wa gbe. Ye, u ka gu mẹ lu wẹ. Iye, Oscar. Oscar, mẹ wẹ gu wẹ vbe ni. Ọmọ nọ ga sẹ sọ. Amare, wa bẹ you are, uzua. Ọmọ na nọ mama na yi. Te wu wẹ. Wa bẹ you are. Oscar. Wa bẹ ra wa bi you are. Sorry, we go calm down. Calm down. You know me o, na me be Ogbẹ o. Ebue. Uyi. Oscar, forget this matter. Oscar, anything? Eh, no, we are ogbẹ nọ. So my village 30 ni ga tie ẹbọ na. Tọ tẹtẹ. Vbe ẹvbo na, ogbẹ tọ tẹtẹ. Ghe, si amẹ. A na rhie iye ogbẹ rre. Si amẹ, a na rhie iye rre. Ogbẹ ne ọ do a tie ẹbọ ne imẹ na. Rhunmwuda nọ na wẹ to zazan vbe emọbi na kpotọ. Ẹyin na gu mẹ guan. Ogbẹ, si amẹ, iye sẹ, iye, imẹ mu kpalele emwi a khian rhie a rhie owa ọdọ, te imẹ mu kpalele iye. Ne ọ do a ru gidigidi na rhunmwuda ọkpọlọ. Emwi ọkpa ni ne tama wẹ, wẹ wa kudu rre, emwi ne ima gualọ ne ọ si ima obọ, ẹ i ni ta ni. I ku ẹguan because eke ne imẹ rhie, imẹ khian sọe. Wẹ sẹ nia? Ra wo wo, ra wo wo, ọmọ rẹ ra wo wo. Ah, aro wa yi. Arọko. Osanoma, Osanoma aro wa. Pardon. Eh, aro. Ipa, domo. Wa ho yi. Wa kpọlọ kẹ. Pa, domo, sir. Wa ho wo wa mẹ. Ija, ipa kwe mẹ mẹ mo gbẹ na, mo ri nẹ ro na. Mẹ ma wẹ ro wa sa, mẹ mẹ pa. Eh, vbe a na mu ẹvbo nuẹ da yi ni, a na mu Osanoma ne ovbi mẹ, ne imẹ biẹ, a vbe mu nuẹ da yi a. Ah, oni sẹ, ah, ẹ na gu iyi. Osanoma ne mẹ do nẹ vbọ na, ọ mẹ ni ma vbe ru ma vbe gba vbe. Zẹ vbọ sẹ. Ọ vbe ne wa ru. Ọsẹ mwẹ nọ, it's just my female friend. Okay, ko wẹ mẹ na. Domo, sir. Ike ka mo. Ke na. Ya sa kue. Ya sa de ro we gbede. Egbọn egbe mi owẹ bi ba na. I na mi owẹ bi ba na. Emwi ne a ya ho miẹn. A yan mẹ viẹ vbe oha. Ija, ipa ni sẹ, ima gu a. Ọna sẹ gu mwẹ o. Wa ma rhie ayọ vbọ. Ọna ma sẹ gu mwẹ. Well, Father, you gonna be my father-in-law very soon. Ano. Tu asẹ ni fua unu. Tu ẹ fua. Au! U do a ye obọ fi imoto ma ẹ. U do a ye obọ fi imoto ma mwẹ. Ye, wẹ tama ruẹ. Ẹgbẹe egbe miẹn ọmwa. Rhunmwuda wẹ, Osa ne ọ zẹ bu wẹ. Ne ọ wa zẹ bu wẹ vbe na. Ẹ, ne ọ khin wẹ, ne I na wash night ni, eni ya wash night. I si ayo dọ, de ọni. U wa ko nẹ sin. U wa ko le nẹ. Wọ vbe ọghe ifiegho bọ ye ifiegho bọ rre, ifiegho bọ ye ifiegho bọ rre, vbene I ya guan nọ na. You know, zẹ vbe mo vbe yan vbe Ogbẹ. Ẹ nọ, wa do ya mu emwi ne uwe ya we wash night, wa do ya gbe wan. Fa, ma. Brother, ma kukọ mẹ. Ma kukọ mẹ. Ya ye fata wa. Ma kukọ mẹ. Ye fata wa don reach now. On my sir. If I leave me, no go do like this for real ground. Yeah, what, man? Ẹ ghi sa gi mẹ na hu, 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 hu. Ẹ ghi sa gi mẹ na hu na, hu, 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 hu. If you go kpa yotọ. Mẹ pa ka wi na na. Mẹ, u gbe na khin, baba. I get level, na me get this town. Ọnu wẹ. Me no like you, we na. Ọnu wẹ. Pa ka wi na na. Mi wa na ga ma be no, baba, tell mu. Ah, I just go like you now, baba, cool down. No dey do like that. Ye gbẹ wẹ. Baba, no dey do like that for real ground. Aro. Action. Oscar. Na viẹ mọ, imina ne u mina mwẹ dẹ, ukpadi ne u kha wa nọ. I rhie imina. Ogbẹ na wa ru mwẹ gin otọ. Imẹ vbe ọ he ya zẹ, imẹ na. Erriọ emwi na Ogbẹ na mu mwẹ ya gha. Okay. Mu mwẹ ya gha, ọ na lele mwẹ wẹ emwi ọdọ mwẹ. As you say they come for school, now you're here. Yeah. Action. Na viama. Imina ni imina nọ dẹ. Ukpadi ne ọ kha wa nọ. No be ukpadi, ọkpadi ne ọ kha wa nọ, o ẹ, ọ mẹ ye vẹ mẹ. Okay. Action. Imina ni imina na sọn, T O P. Action. Na viama. Ọ sẹ mẹ. A i ra ko gba okotọ nẹ. Sokpan, ọ te mọ mu okhuo ọkpa ne ikhi mẹ wa mu. Oji, a suẹn gba okotọ nẹ. Ọma, ẹ i te rọ, sokpan. You understand? From there. Pick up. Action. Brother Ogbẹ, la wo wo, la ọ, yo Osanobua rinmwian, la ọ. Giakpa. I want make dem finish their talk, they make noise. Tell them. Hello, mommy. If I talk now, e go mash them. Mommy, yo. Keep calm, mommy. Wa ye no ru no pa ye ye yo na ga ji lo la dana. Okay, I'm rolling. Let's... T O P. From top. Action. Usanoma. Ija. Hi. Mo Usanoma wa vbe na na. Mẹ Ogbẹ, ọ ma talẹ mwẹ rrọọ. Vbe ọkpa ni, unu ẹn wẹ, a yọ gha ye Umudia, ọ bu ne ọ yan ẹdẹ, na mi na. I go get you. Imi arọ ku wẹ, wẹ. Take that again. A yọ gha ye Umudia. Okay. Wẹ. Action. Ọma. Talk again. E te rrọọ. Okay. Ọma. E te rrọọ. Dakota. I dey roll now. Action. Hey, gentle, you dey craze? Now you dey say what go carry my woman, you dey worry you so. Hello, boy. The matter no way the best student in here. You can give fortune say that ya wo na ni ya we. Usanoma. Ogbẹ. Ẹ ma ta gele ne ọ wu gbọghọ na emwi nọ. E prove you wrong. Vbe ya gu yọ gha na wọ na ewu kesi na prove you wrong. She no even dey sure, ọ ma dey sure. Sorry, let me take that again. She no even dey sure, no. Tọtẹtẹ. Vbe ẹvbo na, Ogbẹ tọtẹtẹ. Ghe, siamẹ. A na rhie iye Ogbẹ rre. Siamẹ, a na rhie iye rre. Ugbẹn ne ọ do gha tie ẹbọ ne imẹ na. Rhunmwuda ni, ọ na wẹ to zazara yọ. Ghẹ, emwi ne ima khu khian. Dẹgbe te kẹla ni. Rhunmwuda ne ọ na wẹ to zazara yọ, vbene a ghe emopu na ya kpotọ. Pick up. Action. Ghẹ, rhunmwuda ne ọ na wẹ to zazara vbe emobi na kpotọ. Wẹ, Osanoma, wẹ. Ih, talẹ mwẹ rrọọ. A yọ gha ye Umudia, ọ bu ne ọ yan ẹdẹ. Again, Umudia. Umọ. Umudia. Umudia. Yes. Okay, thank you. Action. Yeah, wẹ, eh? Hey, a yọ gha ye Umudia, ọ bu ne ọ yan ẹdẹ. So I'm not going to be looking at this side now. Stay on this side.